باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ من نفیسہ بلوچ چہ گوادرا۔ میرا شہر جل رہا ہے، میرے محافظ میرے قاتل نکلے، میرے الفاظ بے بس ہو گئے ہیں، میرے لب خاموش ہو گئے ہیں۔ میرے سامنے میرے بھائیوں کو اٹھایا گیا، میرے گھر کے لاڈلوں کو میرے سامنے مار کر پھینکا گیا، میرے حق میں بولنے والوں کو میرے سامنے زندان میں ڈالا گیا۔ فرعونیت کی انتہا ہو گئی۔ مائیں بددعائیں کیوں نہیں دے رہی؟ بہنیں اپنے بھائیوں کی مسخ شدہ لاشوں پہ ولولہ کیوں نہیں مچا رہی؟ بچے اپنی یتیمی کا شکوہ خدا سے کیوں نہیں کر رہے؟ کیونکہ ہم پہ ظلم ہماری ریاست کر رہی ہے۔ کافر نہیں ہے، ہمارے گھر اجاڑنے والے مسلمان ہیں۔ میرے خود کے ریاست میں میرے بھائیوں کے مسخ شدہ لاش پھینکے ہیں۔ میرے روزگار مجھ سے چھیننے والا میری اپنی ریاست ہے۔ ٹرالر کسی دشمن ممالک سے نہیں آئے، یہ تماشا میری اپنی ریاست کر رہا ہے۔ میرے بچے بھوک سے مر جائیں گے۔ بارڈر بند کرنے والوں، تمہیں میرے بھوکے بچے نظر نہیں آتے؟ انڈیا سے تجارت کرنے والی ملک اپنے بلوچ قوم کو تجارت سے کیوں روک رہی ہے؟ نہ بجلی، نہ پانی، نہ اسکول، نہ اسپتال، نہ سڑک، نہ روزگار۔ 70 سال، 70 سال سے بلوچ عوام کا رونا رہا ہے۔ ہمیں دہشت گرد بول کر دیوار سے لگانے والی ریاست کو ہمارے سرزمین سے محبت بہت ہے۔ بلوچستان کا سونا ان کا، بلوچستان کی معدنیات ان کی، بلوچستان کی نوکریاں ان کا، بلوچستان کے سمندر ان کے، گوادر کا پورٹ ان کا، پر بلوچ قوم جو 70 سال سے یہاں رہ رہا ہے، وہ ان کا نہ ہوا۔ ہمارے بے شرم لیڈر جو نام و نہاد کے بلوچ ہیں، وہ 70 سال کے ان کے جوتے پالش کرتے آ رہے ہیں۔ شاید غالب صاحب نے ہمارے انہی لیڈروں کے لیے کہا تھا کہ شرم مگر تم کو آتی نہیں۔ ان کو ہمارا درد محسوس نہیں ہوتا۔ یہ ہمارے بلوچ بھائی نہیں، بلکہ قصائی ہیں۔ ہر بلوچ کا گلا گھونٹ رہے ہیں بس اپنے عیاشیوں کے لیے۔ ان کو یہ تک پتا نہیں کہ ان کے شہر میں ماہی گیر ٹرالنگ کی وجہ سے بے روزگار بیٹھے ہیں۔ بلوچ کی نسل کشی میں خاموش تماشائی ہے۔ ان کا ضمیر حرام کھا کھا کر مر چکا ہے۔ ان کی پکڑ عنقریب ہوگی انشاءاللہ۔ کیا کہوں، میں مظلوم ہوں، میرا خون بکتا ہے۔ میرے اپنے ہی سرزمین میں میرا ہی خون سستا ہے۔ میں نہیں مظلوم فلسطین کی نہ بیٹی کشمیر کی، میں نہیں مظلوم فلسطین کی نہ بیٹی کشمیر کی، اس لیے اہل عالم کو شاید میرا درد نہیں دکھتا ہے۔ میرے ہر گھر میں ہے تاریکی اور ایک انتظار، میرے امیدوں کا چراغ میرے ہی لہو سے جلتا ہے۔ میں سڑکوں پہ گھسیٹی گئی، میں ننگے سر چلتی رہی، میں سڑکوں پہ گھسیٹی گئی، میں ننگے سر چلتی رہی، مگر میرا دل میرے قوم کی بے بسی پہ روتا ہے۔ مجھے گلہ نہیں دشمن کا، اس کا سلوک تو برا ہی ہوگا۔ مجھے گلہ نہیں دشمن کا، اس کا سلوک تو برا ہی ہوگا۔ میں اپنا لہو جب محافظ کے ہاتھوں میں دیکھتی ہوں، تب بہت دکھ ہوتا ہے۔ کہاں ڈھونڈوں جا کر، کس سے کروں فریاد؟ میرا شہر، میرا نظر جب میرے شہر کی تربت پر پڑتا ہے۔ میرے لبوں کو سی دو، میرے سوچ کو زنجیر پہنا دو۔ میرے لبوں کو سی دو، میرے سوچ کو زنجیر پہنا دو۔ کتنی بے خوف ہو گئی ہے زبان جو سچ آج بھی بولتا ہے۔ مجھے پتا ہے گم ہو جائیں گے ہم، داستان بن جائیں گے ہم۔ مجھے پتا ہے گم ہو جائیں گے ہم، داستان بن جائیں گے ہم، پر کیوں میرا قلم آج بھی آزاد سحر لکھتا ہے؟ میرے سرزمین پر یہ جو ظلم و ستم کی انتہا ہے، میرے سرزمین پر یہ جو ظلم و ستم کی انتہا ہے، بھلے دنیا نہ دیکھے، میرا خدا تو دیکھ رہا ہے۔ بلوچستان زندہ باد۔ شکریہ آپ سب کا۔ سجنا پیسر، ما وتی مات گوار و کسانیں چکاں خراج تحسین پیش کناں، شکریہ ادا کناں کہ ہر وہدا شمئے براتاں چکاناں شمئے ضرورت کپی کہ کر و کور حکمراناں، اے دز و ڈنگے حکمراناں، اے ڈاکوئے حکمرانانی خلاف اے گواراں، اے چکاں، اے ماتاں ڈنا درائے۔ شما یک بلائیں تعدادیا وتی براتانی و چکانی واسطہ درکائے، شمارا ما سلام پیش کریں۔ حق دو بلوچستان تحریک، ما اے پیغام ءَ دیں، ہر نوجوان ءَ دیگائیں، ہر گوار ءَ دیگائیں، اے شعور عام کنگائیں کہ اے براتاں، اے گواراں، اے ماتاں حق چون نہ رسی۔ اے ظالمیں ریاست ءَ شما نشتگے۔ پاکستان ظلم ءِ نظام ءَ، پاکستان ہما نظام ءِ ظلم بیگے۔ پاکستان ءَ فرعون حکومت آیاں، پاکستان ءَ ڈاکو حکومت آیاں، پاکستان ءَ غدار حکومت آیاں، پاکستان ءَ دلال حکومت آیاں، پاکستان ءِ حکمران آ دزاں، ڈنگاں، پراڈاں، بلوچستان ءِ حکمران دزاں، ڈنگاں، پراڈاں، اشانی خلاف مات بھی در بے، گوار بھی در بے، برات بھی در بے، چک بھی در بے۔ مئے بلوچستان ءَ بچار، سور ہمدا، ساحل ہمدا، دولت ہمدا، دنیا ءِ دولت بلوچستان ءَ موجود ایں، بلے مئے اسپتال ءَ پیناڈول نے۔ پیناڈول ءَ؟ اسپتال ءَ پیناڈول ءَ؟ پاد پٹی ءَ؟ تپ گولی ءَ؟ انا، مئے ہمے وزیر و گزیر، ہمے سردار و نواب، ہمے میر، روا لندن ءَ علاج کنا، لندن ءَ، چک لندن ءَ انت، لندن ءَ علاج ءَ روا، مارا اسپتال ءَ پیناڈول، پاد پٹی ءَ نے۔ مئے چکانا تعلیم نے، مارا آپ ورگا نے، مارا لین نے، مارا عزت نے، ما وتی ملک ءِ تہا مسافریں۔ اسپتال ءَ برو، گیٹ ءَ نشتا، مریض مارا گونے، گیٹ ءَ روگئے، گیٹ ءَ استاد، تسی کہاں جا رہے ہو؟ شو پت لوگ روگئے، اسپتال ءَ کجا رو؟ اسپتال ءَ مردم کجا رو؟ وتی ملک ءِ تہا ما مسافریں، منشیات ءِ اڈا۔ اے ظالمیں ریاست ءَ ما دشت ءَ شتیں، دشت ءَ۔ ما دشت ءَ وقتے کہ مئے گوار ءَ اشکو، مارا آواز داتے، ما شتیں گوارانی کرا، سجیں گوار لوگا چہ در اتکا، مارا گواراں توار جا، گوشتے مولانا، گوشتے مولانا، مارا آپ نہ لوٹی، مارا لین نہ لوٹی، مارا روزگار نہ لوٹی، مارا ڈاکٹر نہ لوٹی، مارا ٹیچر نہ لوٹی۔ اے منشیاتا مئے لخت جگر تباہ کتگا، نشایا بند کنے، نشایا بند کنے، مارا ہچ نہ لوٹی۔ اے نشہ کئے باکا؟ اے نشہ باکنو کیا؟ مئے نوجوان، مئے کسانی کسانی چک تباہ و برباداں۔ کجے فوج؟ کجے حکومت؟ کجے ریاست؟ کجے پولیس؟ کجے ڈی سی؟ کجے وزیر؟ کجا سردار؟ کجا نواب؟ کجا میر؟ کجا متبر؟ ادا نوجوان تباہ و برباداں، ہمیں منشیات اڈا کجا؟ کئے کنگائیں؟ ہمیں دریائے ٹالر تباہ کنگایا، مئے ساحل تباہ کتگن ٹالراں، مئے بارڈر بٹا کوریے، کوسٹ گارڈ بٹا زیری، ادارہ بٹا زیرا، مئے نوجوان، مئے نوجوان لخت جگر لاپتایا۔ مات انتظار ءَ مئے چک ءِ، 10، 10 سال، 15، 15 سال ءَ مئے چک لاپتہ ءَ۔ گوستگیں مزنیں عید ءَ کوئٹہ ءَ یک ماتیارا خوشخبری دیگ بی۔ کہ مزنیں عیدارا چکارا گوشگ بی، آئی برات کہ بیگواہیں، آئی براتارا گوشگ بی وتی ماتا خوشخبری بدے کہ عیدا چہ ساری تئی چک کئیت، چکے گدا تیار کن۔ مات وتی چک ءِ جوڑی گد تیار کن کہ منی بیگواہیں بچ عیدا کئے۔ عیدا یہ چکے لاش ماتارا رسی۔ عیدا آ مات کہ جوڑی پچ تیار کا، آ مات انتظار عیدا منی چک ءِ، چک زندگ ءَ ای نہ، چک ءِ لاش ماتارا رسی۔ مرچی بی ادا عظیم بلوچ گاریں، شعیب جان ءِ مات انی موجودہ، شعیب جان گاریں۔ بلائیں تعداد ءَ مئے نوجوان گاراں، مات تڑپاں، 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 تڑپاں کہ انی منی چک ءَ، انی منی چک ءَ۔ اے وزیرانی بچ گار بہ با، میر کپور ءِ بچ گار بہ با، میر کپور ءَ معلوم بی۔ میر امام ءِ چک گار بہ با، میر امام ءَ معلوم بی۔ قدوس بیزنجو ءِ بچ گار بہ با، ایشاں معلوم بی۔ جرنیلانی بچ گار بہ با، ایشاں معلوم بی۔ ججانی بچ گار بہ با، ایشاں معلوم بی کہ مات ءِ دل ءَ چے گوزگ ءَ، ایشانی بچ گاراں۔ اشانی ماتانی دل ءَ چے گوزگ ءَ ایں؟ بلے ظالمیں حکومت ءَ ما 45 روچ ءَ دھرنا دئیگ ءَ ایں۔ وتی حقانی خاطر ءَ، وتی حقوقانی خاطر ءَ، وتی عزت ءِ خاطر ءَ، وتی غیرت ءِ خاطر ءَ۔ ہمے گپ ءَ تو گوادر پورٹ بنائینگ ءَ ئے۔ تو سی پیک بنائینگ ءَ ئے، تو گوادر انٹرنیشنل ایئرپورٹ بنائینگ ءَ ئے، تو نام نہاد ءِ ترقی ءِ دعویٰ کنگ ءَ ئے۔ من ءَ ادا پیناڈول نے، من ءَ ادا ڈاکٹر نے، من ءَ ادا ٹیچر نے، من ءَ ادا سہولیات نے، من ءَ ادا لین نے، منی نوجوان ءَ روزگار نے۔ تو گوشے نام نہاد ءِ وھد ءَ ترقی دئیگ ءَ آں۔ اے ترقی، ترقی نے۔ شما جواب بدے، ما شما منا ترا ترقی دئیگ ءَ آں؟ منا ترا ترقی دئیگ ءَ آں؟ ما آخر ءَ شمارا یک سوالے کناں کہ آئندہ 45 روچے ما نشتگیں، انگہ 45 دگہ انگہ نندیں انشاءاللہ۔ ما پاد نہ آئیں، ما پاد نہ آئیں، ما دم نہ بریں، ما خوف زدہ نہ بیں، ما کسا چہ نہ ترسیں۔ انشاءاللہ وتی حقاں گریں لوگ ءَ رئیں، وتی حقاں گریں لوگ ءَ رئیں۔ شمارا چہ درخواست ایں، مئے مات ءُ گوار ءُ چکاں، شما مزاناں دعا بھی کنگ ءَ ئے، لوگاں دعا بھی کنگ ءَ ئے، کنگ ءَ ئے، کنگ ءَ نہ ئے؟ کنگ ءَ ئے؟ آئندہ اگاں پدا شمارا توار بجنیں شما کائے؟ برز ءُ پشت کس دست اس نہ۔ آئندہ شمارا توار بجنیں پدا کائے؟ پدا کائے؟ پدا کائے؟ شما حق دو تحریک ءِ شما بھی جہدکار ئے۔ لوگ لوگ پیغام ءَ سر کنے۔ شما ہر یکے حق دو تحریک ءِ کارکن ئے، ہر مات حق دو تحریک ءِ کارکن ئے، ہر گوار حق دو تحریک ءِ کارکن ئے، ہر چک حق دو تحریک ءِ کارکن ئے۔ حق دو تحریک ءِ کارکنان یک یک لوگے ءَ دعوت ءَ سر کنے اور اے پیغام دے، نی ما بڈگ نہ بیں، نی ما بڈگ نہ بیں، نی ما بڈگ نہ بیں۔ اے بلائیں مردم کایاں ووٹ ءِ ٹیما؟ چی کئے پیداکیں؟ چی پلانگو سئے گاڑی ءَ پیداکیں، چی آئیگ ءَ ئے؟ کچھ واجہ دگہ دروگ بندگ ءَ آئیگ ءَ ئے۔ شما لوگانی مئے برات، پدا ترا آرڈر دیاں کہ شوکے چائے دودھ پتی ءَ تیار کا، دروگ بندے پیداکیں۔ شوکے دودھ پتی ءَ تیار کا، پراڑے پیداکیں۔ نی شمئے بھی ذمہ داری ایں وتی براتانا نصیحت کنے کہ نی بس ایں، مئے اسپتال تباہ، مئے روڈ تباہ، مئے قوم تباہ، مئے نسل تباہ، مئے سڑک تباہ، مئے مستقبل اے ظالماں تباہ کتگا، اشارا شکست پاش دے۔ اشانا ناکام کنیں۔ شما تیار ئے؟ تیار ئے؟ تیار ئے؟ تیار ئے؟ ما شمئے شکریہ ادا کنیں، شما اتکے بلائیں تعدادے ءَ۔ ما آخرا نعرہ جناں، جوابا بدے، ختم کنیں۔ ہر گاڑی والا ہستے وتی بماکے مئے برات، مئے گوار آرتگنتے، چک آرتگنتے، پدا اشاں وتی علاقہ ءَ سر بکناں۔ نی نعرہ بجنے، بوشتے وتی جاگہ ءَ چی سجیں بوشتے۔ اے کوہ ءُ دمگ مئے نگنداں شپانکے، بزیری گورکے ءَ بجائیں گورکانی پانکاں، بجائیں گورکانی پانکاں۔ مرچیگیں اے عظیم الشانیں ریلی ءَ بار زیروکیں منی شیرزالیں ءُ سنگینیں مات ءُ گوار ءُ چکاں، سلام علیکم۔ مرچی دنیا ءَ انسانی حقوق ءِ روچ دارگ بیگیں، اے ملک ءِ حکمران بھی انسانی حقوق ءِ روچ ءَ داراں۔ اے منافق کہ درستاں چہ مستریں کہ انسان دشمن اے ملک ءِ حکمران ءَ اے ریاست ایں۔ آئی ءِ مستریں دلیل مئے بیگواہیں بچاں۔ اے بچانی میار چی ایں؟ اے بلوچ چکانی میار چی ایں؟ ایشاں صرف وتی حق لوٹتا، پمے خاطرا بیگواہ کنگ بیتگاں۔ پاکستان ءِ آئین ءَ اے لکھتا کہ چکاں بیگواہ بکا، مردماں بیگواہ بکا؟ اگاں کسے مجرمے، اگاں تو شے مجرمے، اگاں تو شے دہشت گردے، گڑا عدالت تئی چیئے گا؟ اے جج چیا پہ نشتگا، مورچو پگا پہ نشتگا؟ عدالت ءَ بیا پیش کا۔ انگت ءَ اے دہشت گرد نیا، اے لاقانونیت ءِ شکار نیا، دہشت گرد ریاست جندے، ریاست جندے۔ اگاں دہشت گردے نیا، گڑا اے عدالت ءَ پیش کتگ دنتی مئے ورنا۔ بلوچ مات، بلوچ گوار ہر روچ پریس کلب ءِ دیما احتجاج آیاں۔ 10 10 سالیں بچ گاراں، 20 20 سالیں چک گاراں، سالونکیں برات گاراں۔ پرچا؟ اے انصاف پرچا بلوچا گوں چو؟ ہمے واسطہ کہ بلوچ ءِ سرزمین ءَ دولت مان، ترا ہمے مڈی پلگی ایں۔ یک نیمگا ورنا بیگواہ کتگاں، دومی نیما منشیات، منشیاتا گوں بلوچ ءِ نسل کشی بیگیں، بلوچ تباہ کنگ بیگیں۔ ہنی ہنی پسنیا یک ورنائیا ہمے نشہ ءِ شکاریں، ہمے لعنت ءِ شکار بیتا، ہمے ڈرگ ءِ شکار بیتا۔ آیا وتی مکہیں مات ءِ دست پاد بستگاں، تپرا گوں جتا کشتا کہ تو منا نشہ ءِ زراں چیا نہ دے۔ ایشی ءِ ذمہ دار کئے؟ ایشی ءِ ذمہ دار ریاست ایں کہ بلوچ ءِ نسل کشی ءَ پہ اے کارا کنگے۔ صرف بلوچ ءِ دولت ءِ ضرورت ایں۔ او آئی ءِ تہا اے ظلم و جبر ءِ تہا ہما بلوچ بھی گونا کہ دلالاں چار کلدارا پہ باباں، چار کلدارا پہ باباں۔ ہما کہ ڈیتھ اسکواڈ گوشے، ہما مکران ءَ مرچی 13 نمائندہ، پاکستان ءِ ہچ ڈویژن ءَ انچو نمائندہ نے، ایم پی اے کنیے، وزیر کنیے، مشیر کنیے، ایم این اے کنیے، سینیٹر کنیے، اے درستانی موجودگی ءَ بلوچستان ءَ اے حال بیگیں، مکران اے حالے۔ اے زر ءَ بتا زیرگاں، نیلیں زر تباہ کتا، بارڈر ءَ بتا زیرگایاں۔ ما زیادہ گپ نہ جناں، دلا منی باز گپ استا، بلے مولانا گپ جنگی، شما درو مولانا ءِ انتظار ءَ۔ بلے یک چیزے ما گوشاں مرچی، ما مولانا ءِ عظیمیں مات ءَ سلام کناں کہ آئی ءَ نوکیں دور ءِ کمبر پیدا کتا، میر کمبر پیدا کتا۔ مولانا ءِ عظیمیں مات ءَ مرچیگیں اے ظلم ءُ زوراکی ءِ دور ءَ، اے ترس ءِ دور ءَ، اے لگوری ءِ دور ءَ یک انچیں بچے پیدا کتگ ءَ، ہلار زادگے کہ آ میر کمبریں، مرچیگیں دور ءِ میر کمبریں۔ میر کمبر پہ میاراں، پہ غریباں شتگ ءَ، وتی سالونکی کسیں روچا گوں شہید بیتگ ءَ، آیانی حقانی واسطہ۔ مرچی مولانا ءِ مات ءَ وتی چک ءِ بڈ ءَ دست جتا ءُ راہ داتا، برو وتی قوم ءِ حقاں بگر۔ سلامی۔ بلے دومی نیما، دومی نیما ہما مردم کہ آیانی دست ءَ ہچ بیت نہ بیتا، ہما مردمانی موجودگی ءَ، ہما نمائندہانی موجودگی ءَ کہ ادا چیک پوسٹانی سرا مئے مات گوارانی تذلیل کنگ بیتا، مئے کماشانی تذلیل کنگ بیتا، ہچ گپ جت نہ کتا۔ مرچی آیاں واٹس اپ ءَ مات ءُ گواراں، منی شیرزالیں ءُ سنگینیں مات ءُ گوار ءُ چکاں یک گپے مرچی مئے دگہ ایشی نہ گوشگ لوٹاں۔ واٹس اپ ءَ لہتے پلیتیں مگس داشتگے، واٹس اپ ءَ، سوشل میڈیا ءَ، شما زانے شن چچو دیا، یک وائسے 250۔ اگاں دہ وائس روچے دیا، گڑا 2500 با۔ اگاں شریں دروگے بندہ پادی پر بی، 2 گھنٹہ بچلی، آئی ءَ گڑا 2-2 ہزار دیاں۔ او قلم ہم بازی رکھ بیتگاں۔ درستاں من اوشاں، من قلم کاراں سلام کناں، بلے ہمایاں من لعنت پیش کناں کہ وتارا سیاسی کارکن کناں، بہا بیتگاں، بہا بیتگاں۔ ادا قوم ءَ گوں ظلم بیگے، جبر ءَ گوں بیگے، آ دلالی چمچہ گری کنگا۔ اے واٹس اپ ءَ مرچی بزانے کہ اے دروگ بندگاں چے کنگایا؟ منافقت کنگایا۔ اے ہما مردم ءِ دیما پاد آئیگایا کہ آیا بلوچ ءِ آواز چست کتا، بلوچ ءِ آواز چست کتا مولانا ہدایت الرحمان۔ زیادہ ما گپ نہ جناں، وہد باز کم ایں، بلے یک گپے ما آخری ءَ جناں کہ ہچ مکارے، ہچ روباہے، ہچ تولگے گپا مکنے، اے 40 سالیں شما دیتگا، دیتگا نہ دیتگا؟ ادا منی چکیا گو، 75 سال، 75 سال منی چک پاکستان ایں، 7000 سالیں منی سرزمین، منی وطن ایں۔ پاکستان عمرا چہ منی پت ءِ عمر مستریں۔ اے وطن 7000 سالیں، 9000 سالیں بلوچ ءِ وطن ایں۔ پیسرا بلوچ ئیگیں۔ پاکستان منی ملک ایں، پاکستان منی ملک ایں، پاکستان منی ملک ایں، بلوچستان منی وطن ایں، بلوچستان منی وطن ایں، بلوچستان منی وطن ایں، بلوچستان منی وطن ایں۔ اگاں منی ملک ءَ، منی وطن ءَ بندے، اگاں منی ملک، وطن ءَ چو زہمی کنے، گڑا ملک ءِ ہچ بلوچ پرواہ نہ کن۔ منتوار۔ اون تچی چو آپا ندر بنتی ساہ و سر، تو چیا پریشان ئے؟ سبز بی بلوچستان، سنج بی گلیں گوادر، تو چیا پریشان ئے؟ کمکے بجز دیما، کمکے بجز دیما، سینگا قطاراں بند، سر بجاں پہ ماتکواں، اے چہ ساہگا ترسی، بے تئی نبار تچبر، تو چیا پریشان ئے؟ مات شیر سوگندے، مات شیر سوگندے، انچکا نہ ترساں چا لوڈوانی تیرا من۔ مات شیر سوگندے، انچکا نہ ترساں چا لوڈوانی تیرا من۔ یک بری میری ترکس، یک بری میری ترکس، گلزمین ءِ شیر نر، تو چیا پریشان ئے؟ پت منا سکیناں دے، پت منا سکیناں دے، دانکہ راج غلامیں تئی، اے منا منند لوگا۔ پت منا سکیناں دے، دانکہ راج غلامیں تئی، اے منا منند لوگا۔ چونکہ کمبرے ماتا، قبر در منا مادر، تو چیا پریشان ئے؟ ناشرانی دستا تو بہ نہ بے لگت مال و گلزمین پلیں بچ۔ ناشرانی دستا تو بہ نہ بے لگت مال و گلزمین پلیں بچ۔ بیت ودی پدا پتو صد ہزار نواب اکبر، تو چیا پریشان ئے؟ اون تچی چو آپا ندر بنتی ساہ و سر، تو چیا پریشان ئے؟ سبز بی بلوچستان، سنج بی گلیں گوادر۔